Óne, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ónar nam ki nam? Añár nam Cokotara. Óne ki yad goródde? Imtihán yad goródde. Accá, tóile bála. Aññí ammá boi faijjum né? Boi faribá. Aññí ónottú ekkán sual hoitó saiyum, yad asé né? Asé. Ónore hone foida goijjé? Allaye foida goijjé. Ónore hone hába? Allaye hába. Óne hon? Aññí musolman. Ónor din ki? Añár din Islam. Óne hon pegambaror ummotor bútottún? Ahéri nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútottún. Óne hár ebadot goró? Aññí Allar ebadot gorí. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoñtté hoçé foida óiye? 560 Epril macór 22 taríke Mokka mazé foida óiye. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor baf hoñtté hoçé entekal óiye? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam óibar 2-3 mac age entekal óiye. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ma hoñtté hoçé entekal óiye? 571 Abwaye Modina hozze giyé entekal óiye. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bafor nam ki nam? Abdullah. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor baf hoñtté óiye? 553 Mokka mazé foida óiye. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bafe boc hoddur faiye? 25 bosór. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dadar nam ki nam? Abdul Muttalib. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor pordadar nam ki nam? Hashim bin Abdul Munaf. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor pordadar nam ki nam? Hashim bin Abdul Munaf. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor maar nam ki nam? Bibi Amina. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nanir nam ki nam? Barra binte Abdul Uzza. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nanar nam ki nam? Abdul Uzza. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dadir nam ki nam? Fatima binte Ayad bin Umar. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor pordadir nam ki nam? Salma binte Umaru. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dut hába de Halimar nam ki nam? Sayyida Halima radiyallahu ta'ala anha. Alhamdulillah. Mashallah, mashallah. Ónottú aññí hokkán sual hoitó saiyí de, juab di faijjó de. Ettó loi, ónor zeén awaz ók, ónor hayat ore lamba gorok. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.